Avyuròng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿ we pvmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni taq nø zìdvng vháng dø bv́nchvt rì pvran lv́m wa we kàgo taq kèní dvchøt tvrì nø dvshvng mvyǿng we. Taq í nø nøng pvlú shìlv́m wa í. Zìdvng vháng dø bv́nchvt pvran lv́m mvtú pvngwà dv́ng yashvra taq zìdvng vháng dø wa we taq nø mvsøn vzv̀ng vháng lùng svng wa we íe. Bv́nchvt tiq lùng lùng vzi vrùng wa we tiq pv̀npv̀n svng zìdvng vháng dø pvrana rì nø angdèò nøt vjv́ngshì lùng svng vzv̀ng pvrana we íe. Wedv́ng í wa bv́nchvt svng zv̀ng dvtut pvranae. Shǿn mvyǿ we taq angdèò vdùng nøt svng vzv̀ng dvgǿae. Inìnø bv́nchvt rì svng zìdvng vháng dø kadø wá pvrana lv́m íe. Yv̀nglv́m wa í. Tiq taq nønggøp nayáshì. Bv́nchvt tiq lùng bø̀nná mì dvdvm nà lé bǿà laq wa. Vzi vrùng mèwani ang dvjà taq kèní pvrana dvgvp vshø̀ng màshǿng í we rvtø̀ taq dvtut gø shǿnalv́m rvt mènàgáshìni. Vsvng wapv̀n nø vsvng gǿ vrv̀m angdè kaq svng cíngv̀mlv́m mvrà. Tiqdvshaqí pvrana mvyǿ we nøt svng èkúrò. Tiqdvshaqí pvrana mvyǿ lún mvyǿ ang dvjà rì nø téwa rvzaq sháòe. Nv̀mlvt tiq taq wá rà we nø nà nønggøp nayáshì. Vní taq døng dø èvl nøt døng kvt wa mv́l vtv́ng nø dønglv́m v̄le. Pàdvng taq ínìgø mv́l taq mènàruni. Nà nøt døng dø ègv́lshì. Shaqmèí nàhéshì. Døngmvn lùng svng yv́ng lúnnò we vsvng rì v̄le. Welùng svng dvdvm leq lúnnò. Nøt døng lùng vtoshì èlún lúngòe. Tiqdv́r vsvng í vdèò vjv̀ng laqyá vdè nøt mvsøn vzv̀m svng tvpvm mèdìzv́lni. Vshø̀m taq angké lùng svng èláò. Vkvt bø̀nbung we tvrà bv̀nchvt nø vjú lúnshìlv́m lùng kèní bø̀nbung we bv̀nchvt í ma. Dvdvm vléshì yv́ng kèní bø̀nbung we bv̀nchvt í ma. Mvdøng mvmvn yv́ng kèní bø̀nbung we bv̀nchvt í ma. Dvshv́ngshì yv́ng kèní bø̀nbung we bv̀nchvt í ma. Vkvt dø bv̀nchvtò mvtú angkérì svng vzv̀ng lá rà we íe. Shvngbe svng dvkø̀m nø kàrvt mvdaq we gø íe. Wepv̀n dvcì í rvt wepv̀n shvngø̀mré í rvt vjv̀ng laqyà màshvla wa nø dvdvm we dv̀ng svng vyáshì ràe. Bv́nchvtò angké lùng svng tvpnì tvpra sháshì bǿnøng wa pvran vdu màdu welùng svng shá lúnshìe. Vbì taq shvra tvlē nø dvdvmò. Ngà angshvra taq dvng vlnøng nø kadø pvranlv́m íe. Angdè nø angdè èrøtshì. Bv́nchvt svng shvrvm we angshv́l tiq lùng í vdu mè. Pungwà jùl cǿm lùng mì. Bv́nchvt pvranne wa lùng nø shvrúma we compromise tiq pv̀n íe. Nønggøp vyáshìlv́m dvpvt vsvng dvgá kaq gvzà mvshø̀nlv́m wa we angdè cipshìlv́m rvtø̀ taq mv́l gvzà màléng màzaq dø èwáshì. Mv́l lún mvyǿ lùng í vjú vmyvt svng cǿmkv́mshì nø jùl lùng í rvtlv́m nøt svng cvtlv́m rvt íe. Ngà kagǿ ǿngàe wa lùng vchvk we mø̀í. Ngàí yalùng bv̀nchvt svng vjú vl dø kadø wá pvranlv́m íe wa lùng mvng mvdø̀ng vchvknge. Bv́nchvt tiq lùng svng shòní lvp cipshì nø shòní lvp zv̀ng dvtut vrv́m vrá weí vjú jéjú mème vtoshì lúnnò we kàshvbúng rì mème v̄le. Win-win situation wa we nø wedø í we ang dvjà pv̀nrì svng shø̀n we íe. Ètá lúnnøng we shvngbeí vjú jéjú svng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.